Amasan hiche YouTube channel ana ve ho jouse nabonun chibai. Tunia ihin houlimpi diu hile Pastor Gegen Vaiphei ahin, ama tutua Changoubung khoa cheng, Changoubung khomi advisor to Haosapu ahin. Ama toh amaho lang umdan, thil umdan, thilsoh ho, ukeng ho toh ahung kiboi dan u le thilsoh chomchom ho hi hung kihoulim diu hintin, adang hi Lhanggimnei lang ho, agimnei thim u toh kihoupi ding aum be tapon. Tua hi Pastor Gegen toh hi hung kihoulim diu hintin. Kipa ume Pastor pu, tuni nang toh naho lang thu kihou thei ding aum jin. Nge nge, kei jong kakipah e. Sermon chunga kakipana thu kahin phong e. Naho lang hi, nangin ipi ti nasei dem vang kahepon, naho lang hi na, nakicha chet chun uvin Kim Jong Un dynasty ti tobangin, hoilai ham khat in Lamka lang ho toh 38 parallels a ikikhen thim uvin. Lamka langa thilsoh hile TC Network umin, Tulou TV umin, na, hitia hi a news TV mong mong jong um ahitan Lamka langa hi. Naho lang kiti le, naho langa hitia um be lou. YouTuber ti jong umlou, kichat tijat na kidim nahiuvin. Ahile, thil dang dang isei masangin na, naho lang tua ukeng te hin bandh ahin bol uva, shutdown, ni thum shutdown ahin bol uva, naho khu boina hung kipat. Manipur pumpi kiling leuvin nahung boi uvin. Ahi chi, iti dan a hung kipan kha ham naho Changoubung khoa? Hiche hi, hiti hi, eiho jouse hethei ding kisei le. Changoubung ti khu len hi, khosa khu lhanga ka um uva. Lamlen hi kakikop mo ahin na, highway hi. Changoubung lutna don laitah lamlhang lang ka opposite lang uva hiti khu len um, keiho lamsah langa kachen u. Ahile, amaho hin, eiho Changoubung lutna ding, eiho village, iti sei dem, khosung lutna a lampi pa hi, ahin khel uva. Keiho jong bandh eibol thau chu. Achu chu, jan a abol uva hi jingkah lang le alim jep ho aum teng le pha jep dem, jan chun thil ase nom in tia hi kadon dau le, jingkah hung hi phat na hi, khosunga dukan bol khat um intin, lam pang lai chakhet na hi, highway pang chakhet na. Hiche dukan bol te hi dukan nahon thei lou diu ahi, atiu. Ahile, hiche keu chu hilou a, school chapang pot le ho jong hi, bandh ahi ti tobang a ahin suhnoh pha u le. Hiche a hi thil hi khosung mi ho hin, bandh nabol u le, bol uvin, nabandh u oppose kabol pouve. Ipi dinga keiho khu neibandh u ham? In particular na Changoubung chu. Kalampiu nakha uvin, kalamlhah nau nating uvin, ipi dinga keiho neibandh u ham? Hiche hi ladoh un. Tia hi asong koi ho, lampi a song agol u, touna akoi ho chu. Suhtheng ding, ladoh ding tiu le cha chu hung kipan ahi, akipat dan hi. Imalou thet, ahivanga chu hiche issue a kona chu hichan chu ahin pha. Isopi ho hin asei uva ahile bandh oppose bol dan a, ahilou le amaho thilbol jabol lou dan, engkhan dan, ahilou le, ipi ham against dan a eisei vang uva chu, eihon isei pen tau chu. Highway lane ni a kikhen, anoi lang pang chu bandh un. Achung lang keiho kho lutna ding Kangpokpi lang kajot nau, school kai ho, hospital che ho, ahilouleh khomi lamlhahna chu ting hih uvin. Akeng langa kalut nau chu neihonpeh uvin lang, nabol diu le akeng langa nakithon thei u ahi. Keiho lut le pot le chu neiting hih un, tia chu kasei u le angailou jiu a chu, asong koi ho chu aga ledoh peh u le cha chu hung kipan. Chi, issue hung kipatna chu neocha khat. Ahivang ahung kipat phat na chu, iti sei ding ham, athu chu moh lit jing ti di dan ahi. Umdan hi amaho hin open challenge tobanga hin bol u hile kilom in na. Ahile tua nan sei le, chi, Asung thu hi na. Seidoh di chu amaho jong chu nomsa hih un tin, eiho social media a sei ding jong chu nomlou maithei hi, ahivanga hi. Asung thu umdan hi vet le hi mong mong hen ta abol u dan hi chu. Akhuti ding, gal a pat a, agal a kon a, aveho ding a jong khuti thim ahin. Ahile, in chu a dukan khat, eimiten dukan hung ave nati chu, hichi, amaho abon bol a lamkai khat in, numei khat dukan sunga gajan doh a, asat kigot pen chu ham, ahilouleh hichi thil, mun chom a thil so dan ham? Chi chu ahile Hengbung lang thu hi ana. Hengbung a tua eihon IT camp itiu. Chi chu alui a kihe, Hengbung, iti sei ding ham, iga khel le, Hengbung mama hi ahivang a chu, apart na ahop mo va amaho khun. A Hengbung part khat na chu um a, hilai a dukan bol ho chu hi a, chi chu eiho Changoubung hilou. Eiho kiti le, atum tum a kasei na hilou in, tua isei pen chu hilou. Tua isei pen chu video umlou na. Ahile tua nan sei teng le, naho hin kati teng le, adia Lhanggimnei lang ho hin nahin sei teng le, sopi te hilou dia, amaho hi, ukeng te hi sopi te hilou dia, inop le, ikoma cheng te ti ding ham, ukeng te ti ding ham, inop le ibe te ti ding, amaho hi sopi hi khalou hi vin na. Ahile tua nan sei dan hi, kagel gel a hile, open ta, ngam tu ngam, na. Angap ngap ti dan, ngam tu ngam tobanga, masang lai a hitia, ichi Lhanggimnei lang area hi, keiho gam a cheng nahi ve atiu toh hin, aclaim u hin chepiu hi ding ham ti jong aum thim in na. Hitin akijil. Ginmo vang um thim a chu. Ginmo vang a um thim. Keiho lang na, kei jong hi Lhanggimnei lang hi kapum het be lou hin. Changoubung hi in ijat hi a, aban le, ichi, Tikhulen hi in ijat jat nahiu ham? Changoubung hi, tu hi, keiho kisim dan a hi, 140, in 140 ho kahi uva hi kahet u hi ana. Themkhat alhasam jong um maithei, atam jep jong um maithei, ahivang a chu, neo jaki in chon ho puma hi kaga sim uva. A in lim a chu kaga sim u le 140 ho chu kaphasah u hi. Amaho vang hi, ajat chet kahet lou vang a hi, tam vang tam thim u chu. In 400 ho vang chu val maithei u na. Tua, nachena khu nasei dan hi, mi hoilai ham hana iche teng le, ikum, kum ijat nahi tam hung kiti teng le, hoiche pen ham, certificate a pen ham, atah tah pen ham ti dan a hi, nang jong, nakho in jat u nasei thei lou dan hi, atah tah a chom, job card a chom ti dan ham? Chi chu hilou, khat. In kasim uva hi, aneo jaki in chon ho puma chu kasim jiu hi, ahile neo jaki in chon ho khatvei le, a inpi a ga um kit loi na. Kho khat ahi jeh a chu, khosung khat ahi jeh a chu khatvei le, atum a um loi, khatvei le, a inpi a um kit loi, hita chu, iti sei ding ham, family condition dungjui a chu, khatvei le, um khom, khatvei le, atum tum a um, a in um ma chu kasei chu. A family chu khatvei le, inpi a ga um ji. Abang kom le, inpi a illegal immigrant ga hi ji, aban le, a in tah tah hung kichon ji. Ahile hichi ni jingkah chu na, boina hung so dan hi, ipi ti hung kipatna, aban le, ichan a hung so san u ham ti hi, mipi ho he ding in hal khat hin sei o. Boina, ijo a isei boina hung kipat chu ahile, bandh bol ho koma chu bandh nabol u le, bol thim un. Naho area natiu hin, naho area chun bon un. Changoubung te chu naho area kahi pouvin. Chuteng le Changoubung chu nakho u jong ahi poi. Hijeh chun keiho nei suboi hih un. Tahi asei thei in asei. Ahile angailou phat uva chu alunggel u chu, iti kisei jongle chun ahet, ihet u chu hi, hi jeng ahi a. Alunggel u chu boina chu sosah ding ti lungput ahi a chu kihet mosah u le. Gollhang ho chun lampi a song agol ho chu aga paimang piu le cha chu hung kinah uva. Ahung kinah u chu apetna chu kipheng del jing u na. Kipheng del u ahile konkhat chun song jong ala a, song la jong chu keiho het dan a hi amahon eisem masat u chu. Eiho chun apetna chu pasal kinah a chu khut kilhatona chu um a, kibutto, kikhetto, kipehto ti ho chu um tho, ahivang song chu iman lou. Ahile amaho hin song ahin man phat uva hi eiho jong hin atoh phapha chun song a chu iseu hi a. Chuchu apet tah dinmun a chu hita chu khatvei chu police ho le Centre Police ho chun, Manipur Police le Centre Police ti jeng hitin, amaho chun eiphel khen u. Sun langa hi ahi kit le neocha cha mi apang panga kiumto ahi jeh a chu neocha cha kimitthipna ahung um le, hiche a bandh bol nau songchang ho athah gol u le, aga lahdoh kit u le, hichea kona chu khatvei neokhat chu kisensal tona um ahi a chu boina sang chu umlou. Jingkah langa kisukha phabep ka um uva, hiche kisukha ho chu Kangpokpi Civil Hospital a hi dressing bol ding ahilou le ichan a serious ham ti hi, hospital a pui u le, ahung kile lang uva hi gari tolpa van a cheu hung kile u, a van chabi alahpeh, ipi pi adoh u ham apetna chu la, athusei jouse u chu kihe tho, kihet thei talou. Ahile ahung kingihto le, ahung kisentou le, mi alang alang a lunghangsa um ahi jeh a chu, adang sese chu hiche amaho husa jeh a chu kachop lut uva, Abang chun ipi thu um am, ipi dinga nahi tiu ham ti chu kasei u, abang chu ahile mi lunghangsa ahi a chu, amaho jong eiho jong ikipheng na kit u le, hiche kinahna a vang chu amaho hin thal jong alha tau chu. Thal jong alha uva, kartus jong akap uva, hichea chu chapang khat akha a, ahivang Pathen lungsetna serious lou chapang khat chu, meichang khat chun akha a. Janhi ham tuni ham kasei chen thei tapon, amang chu tuni hile kilom dressing kabol u, ama chun ima boilou di dan a chu agel, a insung mite jong chun boilou dinga gel le, anung chu apom e ati uva, hichea chu dressing kabol. Ahile AK jong akap u, pistol jong akap u. Hiche a, hiche laitah a chu Manipur Police ho jong um, chuteng le eiho Centre Police ho jong, CRPF ho hidam, amaho jong chu um u. Apetna chu amaho jong chu jal lah lah jeng u. Song jong kakisetou, amahon jong eiseu, keihon jong kaseu. Hita chu kaboi u le, hiche boina thal geiya ahin lha phat uva chu mipi lungthim chu lhai talou, ilungthim nom talou. Hijeh a chu ilungthim a chu tua sun lai changa bon hichan gei abol le nilhah le vang hin thu le la hi nom tahih inte ta chu, akhosung mi ho jong chun kaginmo ta chu. Pathen lungsetna ima asoh lou thu chu ahi a. Hichan gei chu ipha u na. Aban chu ahile, iti sei dam, khosunga chu ahile, khosung mi chun panna thei thei a pan dinga chu kakivaihom uva, numei ho, pasal ho, ahi a chu hem le thal kiti vang chu kalap lou piu chu. Asunga chu so dungjui a chun kimaito piu te ti chu hi jenga, adang vang chu melse tah a eiho langa chu sei ding umlou, amaho vang chun ahile, Lhangphong a mi police ho umna, security umna a chu thal alha jing u chu ahi a. Tua nasei dan hi, hiche thal ahin lha pa khu kiboi avei thumna, avei thumna nahi jo dan na. Avei thumna ti dam, khat chu ahile kisentona, kingitona hi bou a. Kiboina behseh chu umlou. Nivei vang chu phatecha kakinah u chu. Kati chu, het thei ta chu na. Jingkah chu nilhah na lang ka chu. Vai ma, jingkah chu nalahdoh vai ma cha tilou. Sun langa hin koi kit uva chu halkhat nahung kibol to thim u na. Hicha, alem ho khu district hospital a la ga po va, ahung kile lang va, hung kiboi kit a, hicha chu thal hung ging na, hung ging khu boina a total Elai a si ding a kika chu thum na. Ka sei khel um ahi di ba, jingkah kiboina kisukha ho chu na. Suna chu apui u. Hospital a apui u chu. Suna pa chu ahile, iti sei da ham, aning a mi alunghang chu ahi jeh a chu kisen tu hi a na. Cha chu kinahna um lou, jingkah kinahna chu, hicha kitong kho ho, hospital a apui u, hung kile u le, atin phat uva chu, chabi jong alapi phat uva chu, cha chu ani vei channa pa, kinahna pa chu. Hichi chu hung so ani lhangkai lang ta chu. Aum dan hi, tuan nahon na, hita na sei tiang u le, Jouse i ba lou na ding va, AK ahin lhau, ahin kau ti lou, ti sanga chu na, automatic, Automatic ahin kau, automatic ti le na. Hichu AK hi ham, ipi LMG ham, INSAS ham, 16 ham, kihe lou ija chu automatic ahin kau un. Ahile eiho langa pana donbutna chu um lou, na. Um lou. Tin, ka donbut lou vangin ka kichat jeh u hi poi, ti jo di chu hin tin na. Ahile, hi mama e. Janhi la dunga, hichi, Changoubung te hi ajam doh ta ve, ti khat aum in hichi, ata ta ham. Video Hello, khat hung pi viral chu. Hichi hi, hiti hi chu. Khosunga hi achat thei lou, adam lou na. Hospital a pui ding ngaicha um sau sau. Mo a thinglhang ahi jeh a chu athoh jou ji ti daham. Hospital a che jong le a treatment ding chu, alupna chu alum a, ane ngai ngai ane ding ahi jeh a chu lou hin kila a in a kijen loi. Chuteng le thajung chat thei lou, paralyze lom hi lou, chat thei ta lou, lupna chunga mi jan ham khat um chu. Ahi thei dinga ahile, amaho hi meichang in aga pha va lou na, ahi chu chat va va thei lou diu ahin. Ijam ta nilhah thilsoh hoi lou, ahung soh kha le, na boi lou na diuvin ga kikhin doh uvin, themkhat ga mun na thei doh ma um un, ta hi thu ape u le. Kala kon khat chu Kangpokpi Hospital naina hung loi um a. Tamtah hi lou piu chu mi 10 ham na hi va. Ahile kon khat chu ahile Salang North Changoubung kati va, North Changoubung langa ga kithe doh loi um a. Ahi chu dam lou, lupna chunga sasa ngai ho chu, boina muna chu thu le la ahung so sang kha le nom hi inte ti a chu. Ot doh ding ga kithe doh ding sei thei ahi poi ti a thu ape na va chi ho chu a um hel phai khat chun video ana lau hi chu. Bol di bol lou di hel ho phai khat chun video na la kha u le chu mel se lang ta hung doh a. Ajam chu hi lou piu chu. Aum dan hi apo doh va mol chunga kal ve ve u ham? Keng lam hi a gari dei banga chu khoni kikah hi vanga chu gari dei banga ga lhaina thei hi lou jeh a chu. Shortcut ho nau i khat, gari lampi chu um na chu mo a gari lampi ga mat le le na dinga khu shortcut kisem hi che shortcut chu akal na va lim akap mo chu. Hitabanga lim kap le le a mun chom gam chom a i mi sa te sulung nop mo jing ho hi, ipi ham a, a mobile phone hi na, acid lha pi leu chun pha ding hin na, lamkai lang hon hin ve ven lang. Hitabang ho hi, adia ei le ei kisu kichat ven, hi ti jia, Reverend Pu Sol le le no, jami ti le le khu, jami hi nau hi, halkhat proof bol na lo dingin mobile smartphone man dan thiam lo ho hi, a smartphone pa hi i tiam hana na bol pi va pha ham da. Hichi ei le jong kimo lungset set di hi tapon na, hitabang boina um phat le. Aji chu boina muna hi a kicha lo di khan mo kicha sa thei. Aji chu, ana ho lang i jo ka sema bangin media na nei be pouvin, a YouTuber jong na nei be pouvin, na nei va jong le mukbang ti hoi dam mai lo va le, jokes ti hoi daham na. Thu sei ngam um lo te ni hi vin hi chu ko a lo thei lo. Aji chu, na ho pana thu hung pot lo tiang le, khana pana a jam ta ve ti la khanin, Chango bung a chung langa a che do ta ve. Chom khat mi hal khat, nga mo tom ho, a te lang thim ho, a kitha doi an ti chu, thu khana pana a hung ki transfer, a hung ki transfer tiang le, som vei za vei a hung ki transfer tiang le, min addition, addition hung um che che na, masala hung ki hap che che a, a chai che na, Chango bung te a jam do ta ve, a jam mang ta ve, a khuti ta hung ki ti di hin na. Hicho hi, aching thei lou ho hi, samsau ho mangcha in halkhat, asam hi sausah leu, a mobile hi samsausah leu chun, hung phadom di hin, hicho hi ki control jep jong angai na. Ahile, tua, na tu tua nadinmun, ipi ti, ipi condition a na um uvam? Tutu dinmun hi Changoubung boini tai he nu chu hiche ni a pat na chu CoTU lamkai ho, Sahilka lamkai ho, chuteng le Kuki Inpi Kangpokpi lang lamkai ho in athu hi eiseipeh uva, eilhaipeh uva. Amaho hin meeting hi le ipi hi le kihouna ho a hi pan ala u hi a na. Amaho thulha chu ahi le alunggel u hi kihouna thei a um poi, i kihou thei lou diu ahi. Hijeh chun, amaho na tumu khat chu um ahi, na tumu sodoh louna ding joh chun eihon lunggel thim u hitin hahsa lheh jong le ni thum bon a, abol pau hi. Bol lhungsah u hite. Vejing u hite. Ahin, asung langa chu, eiho kigot thei, sei thei toh thei aum le kiheto tau hite eiti uva. Abon chu abol u chu. Bon abol uva, tuni hi achai ni ahi jeh a hi khomi te jong kihil thei thei, kiphona thei thei, kikham gahna thei thei a chu hita chu ka kikham gah uva. Ani khu hi, alhin hi ka ngau hita hi. Aumdan hi, hiche, abon u hi, tuni a last day hi jong le, amaho hin, amaho organization level a, meeting tha khat a call be ham ti kha jong thu kana ja in na. Hiche, naho langin nana ja kha uvam, athu um am? Athu chu kija, achen achai vang kihelou na. Kisei thei lou. Hiche hi, Litan Sareikhong lang le tua, ipi tai, jani, hapta masa langa, amaho le amaho kithat dinga ginmo, eite, ei ihin mo ngo nau, mi ni athi nau khu. Hiche toh kijop mana khu ita thilsoh ahin bol le diu. Aban le, amaho hi, a politics u, thil tamtah, indicators tamtah a pat a het thei hin na. Tangkhul lang ho ahung kiboi tiang u le amaho bou bou boi nom ji louva, adang ho ahin thoh tho ji uva, amaho hi a background ahung pang jiu, ti tobang hana hi um jing kei hin, phat chesa a pat a ivet na hi le, nahon jong nana het diu hin na. Ahile tua, akhu dinmun a, Tikhulen le Changoubung a area la hi, koi koi security force um am? Tua hi Assam Rifle jong um ta na. Tuni vang hin ka hechen pon, kati chu kei thil chom a ka potdoh jeh hin ka ha hechen pon. Ka hechan a vang chu Assam Rifle jong um ta, chuteng le Manipur Police ahi le. Manipur Police iti u hi ngei nam ngei lou ham, alona jeh um lou jeh chu isei jeng ahin. CRPF ho ta na. Kei jadan a ban le, Assam Rifle jong um in, CRPF jong um in, Kuki Police jong um in, Naga Police jong um in, ti khat ahin na. A Manipur lang hi, min pha mei mei jong hi, chonsetna toh min a kigel doh tan na, tulai hi, thasiat jong aum doh tan. Ahile, chi tua hi Kulen kam na, imacha boina um lou. Song ho khu akoi nalai uvam, na kiboina. Tua hi akoi ahi uva chu curfew, chini lha, boi ni lha a pat na chu curfew um a na, DC in curfew aphon a. Curfew um jou a kona hi, eiho hi kidalse, chingthei kidalse, kitho, amaho vang chu, um uva chu. Um uva, bon jong chu abol u chu. Tila banga chu atam lou vang uva, sunga khu mi ijat um uva, polanga mi ijat um ham vang chu ka hepon. Bon chu abol u. Akichesuh le, lunghanna ding khat um a, lunghanna ding chu, i kitim thei lou le, kinah jeng ding dinmun ahi jeh a hi. Ei jong, mi jong, amun langa chu atamjo hi kikham che dinga. Ajeh chu alungtum u chu, Changoubung chu aphin doh u jong le Changoubung le Tikhulen hilou ding. Amaho hin alen jo a thil khat na hi ahei doh diu dinmun hi a. Hijeh a chu eiho hi ichih thei tho. Ti di dan hi chu. Tua Ben Apple te short movies ana bol lai uva Johnny Pao Boy in. Na thudih vang na thomo hilou pi a. Ti dan deu khat na. Na dihna jong na thomo lou pi a, ti dan deu khat na hi. Nangho jong nahung khuti thim diu hin. Sia IPP le na kitim ham ham u hi. Nangho jong pachat na um uvin lhang gim nei te kitim thei uva le hin. Lamka lang ho hin pachatna kan piu ti lo hi adang bol thei di um pon na. Ahile hichi nang amun a um ni jeh na adang hin do be nga nga leng. Hengbung lang boina hi ipi ti dan ham? Hengbung lang boina chu ahile, aning a kah vang chu amun a ki um lo jin kisei chen thei pon tin, amaho a kona ka ja u ti jeng leng na, amahon ei seipeh uva ka he nu chu ahile. Nilhah a hi, hiche bon bol lah a pang. Probably ginmo um dan chu, ijou a na sei numei khat ga kaidoh teni chu. Hiche teni bon chu hi dinga ginmo hi a. Amani hin, Hengbung kholai an ho hon a gari a hung hon na hi kisen lhon hi chu, mi a chou lhon hi chu. Mi a chou lhon a ta chu a eu jing lhon a kisen jing lhon pha na chu. Hengbung a um duty po ho chun a del su uva. Ahile. A khat teni la khat pa chun kiphat lam ji he in. A um hin hen in a phanan. Khat pa hin mi a phin a phin in a thusei a um chan vet. Iti sei dam kitim a ha a sei in hi jia chu, a pho uva ahile. Kichung to lap che che dan chu. Chia chu a vo chu. A vo uva gari sung cha vet nu le. Chem jong. Amani chu media dan a jong kisei hon hile kilom a sei uva. Chem jong a kipu lhon, chem jong chu lijen hung kivet sa a. Chuting le beer ti dam, ju ti dam. Kingfisher. Kingfisher ha. Cho jong chu tamtah pu lhon a. Ahile. A pena um chan chu khan ho thang tom ji a chu hi chan ge a chu. Um hi hen hen lang thusei la sa chu thiam le ipi ong hi chan chu su dam. Mi phin hi a le. A ki phin do chu. Lhanggim nei a, Lhanggim nei kama 13 te la hi to banga ga um chu. A mu ding lom, price a mu ti di hi mai in tin. Ahile hichi jou a hi, amaho a bana, amaho hung nung kon ta lo ham. A um dan hi, hichi lang ho hi na, tua nan sei sei le, ko ham kei hin chou, ti lo a na. Ko ham ka pu chou, ti ho na. Ko ham ama chou, ti ho vel hi. Hitia chu hung lut hi le kilom in. A gari jong chu kana mu in, WhatsApp video la dunga hung viral pen chu. Chem jong a choi vin, torch light ho, a ban le hal khat. A hansan jep na diu vin, don thei don mo jong tamtah hi a kimu in. Hi jong khu, ka mu dan a ba le, a mat pai u hi nai lo va, a gari chu, hita, a khu ba thala koi u le, ama le ma hung khel a ti di lo ham na. A lang vang cha ning a ka ka he lo je le sir. Ma gari kile thal khu hi le, phat sot ta a jo hita a na. A pet thil sua vang chu ahile gari chu a le thal lo lai piu chu. A le thal jo a jong a um na lai ho hung khel lai hung khel be ti di dan chu. Hung khel be ha. A ki se ha chu. A le tua e chi sangkhol white ki a khan in. A min jong ipi tiu ta mi chi amaho SDSA lam kai pa hi e ti vin. Zu kham thim hi le kilom in ama hin. Numei khat, dukan hong, i bola dukan hong ham ta khun a ga kai a, a sat ki got pen khun a. Hichu khu, mi khat le ni ka houpi le, ei mi hi poi Nepali ho he tin, nangin het chen am? Ei mi numei ham, ahilou le nam chom hi ham? Ken jong ka het chen lou, ka ja vang chu le kei jong, hiti chu ka ja chu. Ahile chu ho hi, tu dinmun a ipi condition a um am hiche Hengbung lang? Hengbung hi le, Taphou hi le, Changoubung hi le, ka condition u hi, khat chu a so le, mun khat na a so le, tha khat khat ka hi uva na ka dinmun u hi. Taphou a so tabang bang, Changoubung a so le, Taphou a so tabang bang, Hengbung a so jong chu Changoubung a tabang bang ka hi uva, ye chu keiho hi, keiho khu thum hi amaho la cheng dan a ka um uva, ti la chu eiho la cheng tabang a um uva, tua hi amaho la cheng tabang a ki um. Ahi chu amaho hi pung jong pung uva chu. Khu jong hi lin bai na. In jong tam bai u. Eiho hi iti sei da ham. I pun le vang uva amaho pun hi pha lou uva ham amaho hi tam jo dan a um uva. Amaho pung diu, tam diu, ahivang ei in ngo ngo diu na. Ei a pung uve, a tam uve, tia in ngo diu. Chilang vang cha thiam uve, ani khun nia a jo sei se se u jong ka ti mu la tho ve. Jo sei vang a hat nu ve. Propaganda jong a thiam uvin a hat nu vin. Thil altar ka bol a, thil khat ahi lou be khat ta su be a, the thang khu thiam uva na. Eiho kichuti lou chu la, i gel gel jong le hung doh lou chu chu ho chu. kithutona khat a anei u jong hin tin, ahilou le a society sung uva diploma course a jong free coaching jong achepiu jong khat tou hin tin na. Ka gin mo chin. Ale chi, nang gel dan in, na het di ham, na het lou di ham vang khe pon. Hichi, Tangkhul Women Water Supply Department ti khat na na. WhatsApp la do hung viral la. Ei mite kho ham, koi kho hi di ham, Assam Rifle ti a hi di ham, tui nena pipe aga sat tan va in pai lhau kho. Chu hoi lang ham? Sir, chu vang chu alim ka mu thu ya, ken jong achen achai ka het lou chu. Gamkai hi keiho lang hi le kilom lou pi. Hichi Ukhrul lang side hi ahi ti va na. Ani social media hung ha viral phan amaho hi khonung le clarification ahin bol u le, ei le ei ana kihi ji to bang na. E san te to hin kigal tung va, amaho thiu jong le ei mite tha. Ei mite thiu jong le ei mite tha. Tua chapang kum 7 pa, Tonsing Hangsing chu. Ahal va jong ei mite i ngo ki no. Amaho hichi anupi ho vin ahal va, hing changa ana hal va, ei mite in ngo. Hitia hi thil so dan i ve na hi le. Hichi e san te to hin, thisan kinai, thisan khat hi ve tiu hi, abang kom le adih na khat hung um ji ham ti khat jong ong um ji na. Nge nge. Adang chilang dang panga vang hi chu pi mong mong hi leu kilom ve. Pathen in, chung Pathen jong hin vet su tek le, ta lom lom, ati di jong. Gel do kham sen hi jin. Na ho pi hi ta lom lom, ati di hin. Adang hi tua, apha ding a um na mai lo le, situation nang ma study dan a. Hitin hung cool down nan te tia na gel am. Chivang hi ken jong ka gin mo khat um a, ahi vang a, chi chu kei personal opinion hi ana. Amun ta vang chu, hitabang su in titi chu, tu chan gei a hi, hiti ding khati ding ti hi, kisei thei lo, ahi vang a hi safety a ding a chu, ka keima gin mo, kei lunggel mai mai in ga kisei le, tu jan dung a vang hi tho jo san hung hi lo diu ham. Tuni la a pat a hin a um chan u hi a hung kho se dem. Ti ho chu ka ga gin mo a kei lunggel ahi bou ve a ye chu ni thum a tiu hi tu jan a hi a kichai di le. A lunggel u chu eiho lunghan sa di chu do ding kin a sit ding ti ahi le tuni la a pi hin ipi an bol di ven ti ho vang chu ka gel chu. Ahi vang tu chan gei a vang chu i sei bang a security ho hin a control jo uva, police ho na control jo uva ahi le chun, Pathen lungset ahi le, ima jong um hi nan te ti jong ki kinem na. Om dan hi, in jo ka sei ma banga. Na di vang a na tho moi lo pi ti to banga. Lamka tho thong kisei to banga na, tho thong hi anung la pat a i be a le, aman i kinung hei se se lo, amasanga um pen pen a beng phe bai a ti dan deu khat to banga ina. Amaho jong, tapho a hung so a, hingbung a hung so le, amun jo sia in bol pai diu. Ti hi, phatein ngaito leu chun, ana ho lang, a dia dia in, a kio lang khu, ahi le, amaho to kicheng khom lo hin na, a kho be pon. Amaho hi, amaho sung jong i vet na hi le, thil tamtah, indicators tamtah a pat a het thei khat a um in. A jeh chu, eiho le eiho i kiboi sang uva, khat ho i kicho do uva, phai lhom, ti lunggel jong ahi dem, ti hi. Na, ajo nangma na lunggel nan gel vang, keima lunggel dan na. A jeh chu, khulanga mi li a hung kitha to jong hi na, amaho Eastern Flank ho le, tua te ho hin. Ale amaho le amaho hung kitha phat uva, amun le amol in a jil lo jeh, Kuki militant kingo lo thu hin na. Hoi lai ham khat ni le chun, amaho le ama kitha di jong le Kuki militant hi di jeng in. Kuki militant hi ipi ham pau me to banga, pau nopna to banga hi. En jong kihe phat lo in Kuki militant ipi ti na ham ke ta lo. Thil so khat um phot le, a Michael Lamjathang hihen lang, a COCOMI lon ho hi lang koi koi jong le. Thil so khat phot phot, Kuki militant, Kuki militant. Jan ila dunga hi in langa hui le go hung nung in chong ho Kuki militant ho bol hi ding ham ti jong kana gel jep thim ahin. Tui a hung let de de le bang chu Kuki te hi jeng. Thil jo se Kuki, Kuki, Kuki hung hi, ahi tan na. Tua ka sei nom pen chu. Hichi Muivah pa IM ho le, amaho ve ve, Eastern Flank ho khu. Hung kiboi uva, hung kithat to uva, hitia hung um a. Ale, a Eastern Flank ho jong, a hung hat kit uvin, Ukhrul lang dia dia. Amaho army chief ana hi lui ho in kisan a suse uvin. A kem chan geu a gahal thei uvin. Ahile chun, khat ho hin i chan ham khat na, stronghold anei ve tina hita na, khulanga a faction party ho hin. Ale khat langa Zeliangrong te to ahung kiboi kit u le, dia tua a ZUF tah tah pen huna a jamdoh te lo va. Hicho to hung hi kile chun thum, chi thum in ahung kikhen thim uvin. Hichi chi thum la hin amaho hi asung, amaho hi asung hi Moirang Singju to bang te ahung kihot ling u hitan. Hichi kala hin ngo theipi pen, ngo nop pen, mat bailam pen, Kuki militant. Hicho hi din. Kuki militant hi chonset ngaidamna dinga ahin man diu ham ti jong hi ahin na. Hichi amaho dinga bailam pen. Hila amaho sung hi kisem tumna khat ti hi keima gel dan hin, jo ana sei bangin CoTU, SAHILCA le dang dang ho a pana chi thei ding, ahi thei chana kidiam ham ham ding ti hi Tulai ta damna ding le alkhat solution, a solution bailam pen hung hin tin hin la, mihem khat kiti hi a limit khat chet a um hin na. Itiam khana ahung hi mo be se teng le kapa chapa tina chan khat jong hung mo um thei ji hin na. Human elements ti ding ham. Ano lang hi a one three hi themu to. A lhang a gim nei to ti hi. Ale, adang hita i kihouna hi na, tua i hung kihou limna hi, mun chom chom a na um hon. Anang hi amun a um na hi to, advisor to, hou support ding advisor khat na hi to, a Changoubung khomi mama na hi to, a boina mun a um na hi to, thil hi first hand a na he to hi le. Tu chan gei a, thilsoh ho hi lungnop mona ding a um be nai poi. Ti ding hi mai na. Ajeh chu curfew jong ahin. Ajeh curfew hi to hi le, ahung pot pot chu security force hon akibol, akibeipi diu hi pot in koi u tin na. Achi mabana, ajeh mun chom chom a um i mi sa te i kihouna na ngailha ho dinga, ipi vailha nom na nei am, achaina dingin? Injo, a thupul langa na hin sei chu, i nam u hi sei dinga hi sei hahsa tah khat na i um nau hi, i sopi ti le adih poi na tin i be teu ti di ham, ukeng na te hi. Amaho to cheng khom ho lungput hi, tu pe na hi, a hahsat jep na ahi lo le. Iti sei dam, complicated chu lunggel hi na, hin khom dan hi. Ijeh a hi Lamka lang ho, chuteng le adang kompeng a cheng hon, Kangpokpi lang kai nan vet ting u le, na lunggel u ahi lo na chan jong tamtah na mu diu hi a. Ahivang a hi, Changoubung thuseh ahivang a ken ka ga sei nom hi. I nam lamkai ho. Ahoi lang ahi a, lamkai a i nei ho. CoTU tah tah, SAHILCA hi tah tah, ahi lo le Kuki Inpi hi tah tah, chuteng le CSO ho keu hi lo va, Samsao i nei ho hi tah tah. Amaho hin, agel kho pen uva ka mu hi ahi le. Changoubung i su seh seh a jong, ijat ve ham khat amaho a kona advice ki mu chu ahi le. Lunghan pen a thil kibol. Lunghan man a na kitong. Ahivang a nung teng le, nu nao chapang dinga boina thei ho hi. I chan gei ham khat na a vet nu chu, ka Changoubung jong chu ka lunghan lheh uva, ka thangtom lheh vang uva chu, pachat um dan u chu, a boi boi a i hin del lut nu va, sei ding sa ding kihouna ding a um le amahon phat te cha, a kihoupi uva, lhai uva, kidin tepi thei, kidin tepi uva, hol thei a hol uva. Chuteng le polanga amaho a lhai ho ti ta lo, a sung langa lhai hon jong phat te cha mipi hi. A he ding dol, a he lo tamtah chu um nan te. Ahivang a he ding dol ho chu a kija tupi uva. Khat cha vang hi don lo va koi lo ahi nan tu chan a hi. I jam ta lhahsamna hatmona lamkai hon ngaichatna thu ahi lo le hi lang a boi tai ta an sei u ti lo va chu lungmong sel a ka um u ahi. Ijeh chun Taunan vang na hin kop mun lang, ka ga sei nom chu taunan kikop mu hitin, ahi chu i sopi ho lunggel i jo a i sei hon la a chu nangin jong tamtah nan sei tan. Amaho kituna dinga common enemy khat i ti diu ham, galmi khat nei a dei u toh hung kilo leuva hi chatval ahi ta vin na, a um chan ahi. A khanset dan hi, i vet na hi jong le lungdon um cheh cheh i eng ahi. Thu chom be khat ga kisei le je thei ham je mo ham chu la ka he pon. A pehna, a boi pehna uva chu gollhang khat hin, a thengtheng in ga sei lang, ka chapa hin song a ga se doh chu, ka chapa song sep doh la a pang ahi. Song a ga se doh lu chu chan gei a boi phat uva hi, ama jong lunghang val a kitim lel jeh a chu, a masanga pa chu, ka vo gut a he ti chu ama hin, ka vo gut le, Pastor ahi. Pastor ahi phat in kakhut kalha tapoi atin. Kachapa chu kaga mi random a khat thusei adi adi lou, helou a kaga min kut louna dinga chu kachapa sei chu kaga sei. A pastor ho geiya chu amaho hi, hichan geiya chu kibulphu hijeng u ti di dan ahi. Eipi hile propaganda jong hung tam ding, chuteng le alunggel louva kona ipi pi strategy jong tamtah hin nei diu ahin. Amaho thanga olouna dinga chu eiho hi achingthei jong i um uvin, achingthei lou jong i um uvin. Tuha alunghan teng le mi thusei helou jong kitam ahin. Boina nampi a dinga, boina sulouna dinga hi lunggel chingthei tah hin khomanna ding hi kamchenga kisei keu hilouva, Pathen in jong inam pumpi uva hi eilungset uva, a-oh ahilou le ipi ham, thanga oh banga mun khat a oh lou ihina diuva hi neihin taokop jing diu ahi ti chu kaga sei thei ahin na, sir. Adang hi ahile nam lamkai ho jong um thouva, chuteng le akiloikhomna lamkai hon jong eiboipiu ahijeh chun tamtah sei di chu kahepon, amaho chung joh a kipa thu kasei in na. Chuteng le ihin boipiuva, adeh deh a nang nahin, chule Lamka langa ajapha a ihin khohsah u hen lang, Saikul lang hen, hoilang hijongle Changoubung issue, Hengbung issue, Taphou issue ta hin gelkhoh a hin khohsah ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei in thalheng in. Adang vang hi tupet na hi tuni lha dunga hi ima aumlou le, aban vang chula amaho kihou thu hung hi deh tan, eiho hetna chu tuni lha hi achaina ding ahi. Ima hi umlou di dan a chu kagel jeng u hi a kahepoi. Amaho hi, ukeng te hi pastor iti teng le ha tahsan be lou ding ahitan, ajeh chu Litan Sareikhong a jukham a kivopa, ama jeh a Litan Sareikhong tuchan a kichai lo hin na, kihalmang lo hin, ama jong akhonung in pastor ahin sohsah kit uvin. Hiche tobanga hi boina thei teitei dinga khat le ni hi halmang maicham ahin koi diu ham, ahin pehdoh diu ham, boina kipat hin dinga ti jong hi geldoh thei khamsen ahin na. Sacrificial lamb tobanga hi ajukham ankham khat, nangho lang hon kitim jou louva nana voh theina diu, hichun navohnauva pat a thil hung soh, hung kipan ding ti khat jong hi ana chingthei mama uvin lang, hiche adeh in Lhanggimnei lang ho, adeh a 13 ho jong 1, 1.5, 1.2, 1.5, 1.6, 1.7 tia ana sim diu, 1.13 hita louva, 5 chan lhungna dinga 1, 1.1, 1.2 tia lung nagel phot diu ti hi hintin, lamkai te thusei ngai ding hin, hiche tua kathusei hi, adeh a Lhanggimnei a smartphone choi a hiche YouTube channel ana ve ho jousen ana gel uvin lang, mun khat a ihat vanga nampi gal jou di kihilou hin, mun khat a kihat jongle mun chom a nunao chapang dimset na umna um, ihat vanga, mun khat a ihat vanga gul jong, gul chu veleu chun amai langa mi attack abol bol chu thi thei. Ahivang amei sao tah hi amei lang kitan jongle ahetpha lou ding. Alu chun amei lang agaven jou lou hin na. Eimite khochen jong khuti mama hin. A Kangpokpi area chu hat jongleu chun adjoining areas a ihat lounau tamtah um din. Gaven jou louna gul sao tah tobanga amai akam chu le na len, bong le loi jong aval jou thei ahivanga, amei lang chu sao val val a, amei lang boi ji ti ho khu geldoh tin, jukham ankham ho hi lamlen lai a ahiloule hiche ukeng te toh kinai a chelou ding, lamkai thusei khat hi ilunghan pet tah hijongle lamkai thusei chu imalou thei a hiche esan te jong isim momo vang uva, esan te a mana vetton thei khat chu amahon ahan laman atiu le jana khat anei uvin na. Thil dang dang chu thuchom, esan te hi kapacha jong katipoi, vet thei khat hi, ahan laman atiu khat hi, hiche hi eimite adeh in Lamka lang ho vang chu seida taute, Lamka lang ho kisei jongle thuchom ahitan, tu dinmun a dingin Lhanggimnei lang ho lamkai te thusei ana nasa uvin lang, aban in tua hin ho hi buito ho lang kihol jing di hin. Chen khompi jeh chu buito ho lang nan hol jing diu. In ken kidang kasa tah khat chu, CoTU te hi ahung hing kit tai tiuvin, aumsa hi athi, amaho hi kiresign kamu hi a. Thangkhit kisei tobanga hi Thangkhit hi athi tengle bong e inasa le ahung hing ji e kitin, amaho jong hi ipi ham hinna theiga hin neo ham ipi ham khat jong hi ding hin apha in, CoTU te lamkai lang nam ngailutna ji hinte, sir. Achu nam ngailutna ji. Nampi hi avet uva hi le don lo hel chu ahi thei lo na chang amu ji uva hi. Athaset nau tam jong le pang ham ham u hi dam kati chu kei hin. Lo pang ham ham u ti chu ki design va hung hing thah kit ti chu kasei hin na. Amaho hi apang ham ham jing u hin. Hinla Kung Fu Master pan i gam u hin kho khal jia hi asunga kiboi ham ti khat umin hichi lang hi sei leo hen. Nanga dinga jong hung nom mo ding hin na, hichi ho hi sei lo ding mo mo hin kei hin. Kho kasapon jia chu koima cha apau dongam um tapon. Lamkai lang ho sei lo ding hichi lang thu bo bo update hal khat bol te ke tia. Hichan chu intin lamkai te sei sei nai pon, CoTU te hi boi kipana pana apan ladan hui pachat um ta hin, CoTU mina thil boina tamtah dong na ki suhlap ma na aban le thil tamtah decision tamtah on lava thil aso sang ding tamtah control u hin pan hahlain hin lavin lang, hechi nikhan ni teng le 38 parallels North Korea le South Korea ki gamgi na chu ihin palkeh ateng u le nangho lang jong free and fair tah a zalen tah mite hin alunggel alungdei dan ahin phondoh thei diu ti hi mabana kinam na din koi utin na IPP le mun tina um imi sate jose hichi YouTube channel a ka kihona uva ana ve ho josen Thlangimnei te adingin taupi utin, tun la hi Pastor Pu in asei tobanga hung last final, hung last fighting thim ding hin boina solo teitei dingin taupi utin, lamkai ten jong pan hahlain lau tin, adeh in apoimo pen ding adeh in khangthah khangthah ho thisan hatlai ho hin 13 hilo a 1.1, 1.2 tia ilung gel gel tei di ding ti hi kahin request na hin tin, mun tina um hichi YouTube channel ana ve a na ngai ho jose nabon un chibai le mangpha. Kipa ume, Pastor Pu. Kipa ume, sir. Tamse in.